Rimchaksoa sakantikon angni YouTube channel-ona ra·bataenga na·simangna update ra·bata ian kamna kataenga. Meghalaya-o State Cancer Society of Meghalaya Recruitment 2025 ong·a. Jemangan angni channel-ko subscribe ka·gija, subscribe ka·paode mitelbegen. Aro undake na·song last date-rangko nikangna gita man·gen. Last date-ara ong·jok 12 May 2025. Ian number of post one, essential qualification master degree, social worker, number of post four, male two, female two, 25,000 ong·enga. Ian essential bachelor's ba master degree, body massage therapist-ara 15,000 ong·enga per month, 25 to 35 percent ong·enga. Ian mai dake galna nanggen na·song, yes. Photo-rangko on·na gita nanggen aro an·tangtangni education, Aadhaar card aro ba proof indake on·na gita nanggen. Civil Hospital recruit ia na·song ong·atenga. Last date 12 May 2025. Mitela sakantikon YouTube channel-ko nisoanina.